Belê îro Erdoganê faşîst, ê exlaqsiz, ê bêedeb û bêerkan îro êrîşî Şengalê dike. Em jê natirsin û gerîlayê serê çiya derbê giran lê da, bin xist û li intixabê xwe da jî bin ketiye û HEDEP ser ketiye. Ji wê yekê gurê har pê girtiye, êrîşî her derê dike, êrîşî Rojava dike, êrîşî Şengalê dike. Em jê natirsin. Em şehîda bidin, birîndara bidin, em çi bike em jê natirsin. Û bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. نحن نستنكر القصف والهجمات المستمرة من الدولة التركية الفاشية اللي هي تقصف أهالنا وعوائلنا في سنجار، في مناطق سنجار عامة. وإحنا عدة استنكارات وعدة مرات طلعنا وطالبنا من الجهات المعنية أن توقف تركيا عند حدها، ويجب أن لا تتجاوز على سنجار وشعبه. اليوم وبين آلاف الشعب بشنغال والشعوب العربية كاملة والإزيدية، نحن نشوف عوائلنا تقتل وأهالينا، يعني، كله بسبب القصف التركي اللي مستمر. هذا هو، يعني، بعد خسارة تركيا بالانتخابات التي حدثت في باكور، أشنت هجمات وأزادتها على الشعب في شنغال، كأنما الشعب هو عدوهم. وإحنا نستنكر هالشي هذا، ونقول لتركيا أن تقف عند حدها، وإذا لم تقف عند حدها سيأتي يوم نوقفها عند حدها. وأيضًا بعد كشف قوات الغوريلا في الجبل، كشفوا كيف السيطرة على القصفات والهجمات والطائرات التركية وإيقافها عند حدها. هذا ما أجعل تركيا تستهدف القصف المدني والشعوب اللي موجودة في سنجار.